Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Oh my, my God, dan mon bètèl, nana ké sòz alé. Bonjour Olivienne. Bonjour. Alors la nou lé à la Rivière des Roches, association Vakoa. Oui. Alors, kosa zot i fabrik in ti pé isi avèk lé vakoa ? Ben, avèk vakoa, tout sak lé fézab an vakoa, bètèl, tant, dépan d'apré sak lo moun i demann anou. Sur commande, et puis comme on a des bureaux d'exposition, on expose aussi, et les gens i achètent. D'accord. Mé kan zot i vien ashté, zot i vien sur place ? Oui, vien sur place. Sur place isi ? Oui. É néna dé jan i komann plis koi, lé shapo, lé vouv, lé ti sak ? Lé varié, in pé tout. In pé tout. Lé kréol, i èm zot tant kouvèr, i èm zot bètèl, i èm, na dé ti zobjé pou mèt dé truk pou anvoy an Frans, mèt konfitir, mèt dé truk dedan. D'accord. Kréol, i èm. É konbien d'tan i fo azot, par égzanp, pou fé in sak ? Ben, apré, sa i dépan. I dépan de la grandèr, i dépan de la rapidité dé jan, la, i pé travay in ti pé pli vit ke lé zot, in pé pli lan. Néna i travay in ti pé pli vit, d'accord. I dépan de tout sa. À peu près, kan ou di dépan, à peu près 2 jour ? Oui, maximum. Maximum 2 jour. 2 jour maximum. É lo vakoa la, koman zot i travay sa ? Zot i koup, zot i fé séché, koman zot i prépar sa ? Oui, i koup vèr, i fé séché. Oui. La, o solèy la. Apré 3 jour, solman in bon solèy, in. Oui. In bon solèy, o bout de 3 jour, li lé bon pou, i fo mèt déja o fré. Sé pa bon pou travay dirèkteman o solèy konmsa, in. Fo nou mèt déja o fré dan in shifon. Apré nou asoupli, in not travay ankor, fo asoupli. Apré lé pré pou travay. Asoupli avèk koi ? Oui, asoupli. É koman zot i asoupli avèk koi ? Avèk in kouto. Avèk in kouto ? Oui. É isi zot lé konbien de pèrsone a travay konmsa isi ? Nou lé 11 pèrsone. 11 pèrsone ? 11 pèrsone. É lé normal, na rienk bann madam ? Ben, aparaman, Sé in travay de fanm sa ? Ah, ben oui, dopi lontan, na plito bann fanm i fé sa, in. Ah oui ? Na pa tro de bonom. Na pa tro de bonom sa ? Non. Donk bann bonom, pétèt, i pran lo sak pou alé la pèsh avèk, pétèt. Voilà, oui, lo bonom lé a koté, i fé vouv avèk nou. Ah, é èske néna demoun isi a la Rivière des Roches i ashèt dé vouv pou alé la pèsh bishik, par égzanp, oubien ot shoz ? Dé vouv, dé tant ? In. Oui. Néna ? Oui. Ah. É zot kliantèl, zot i gingn sa kan ? Plis lo week-end, la semèn ? Ben, kom nou lé, non, lo week-end lé fèrmé par kont. Ah, lo week-end sé fèrmé, donk isi sé... Ben, kom nou lé ouvèr de lindi o jédi, ben oui, néna bonpé de touris i pas. Néna dé kréol osi, bonpé de jan i sa fé la marsh, in. É par kont santié la, ben zot i voi, zot i dékouv, ben zot i vien pran ransègnman, i pas in komann épi zot i ashté. D'accord. OK, ben, montre amoin in ti pé koman zot i prépar tout sa. Mé néna lo pié laba. Lo pié de vakoa lé laba ? Oui, laba. D'accord. Sé, zot i rékipèr lé vakoa la mèm mèm alor ? Oui. In ? É apré la, zot i fé séché la, o solèy ? Oui, déja nou anlèv lé zépin. Oui. Apré nou mèt par, nou transh an lamèl la, nou fé par an bot, nou mèt o solèy. D'accord. Voilà. Nou mèt o solèy. Sa bien. Bon, o solèy, nou mèt bien. Donk i fo lo solèy lé bien for, in ? Ah oui. Fo pa li lé imid, in ? Apré, dépan, si na pa tro de solèy, li sèsh kanmèm, mé li na in ot koulèr. Ah. Li lé in ti pé pli fonsé. D'accord. É tandi ke la, kan li gingn bon solèy konmsa, li vien bien blan. Li lé pli zoli. Lé jan i préfèr. Li lé pli zoli pou lé sak é tout. Voilà. Lé jan i préfèr, mé apré, lo mélanz dé dé i fé zoli osi. I fé lo zoli, lé dé. Lo blan é lo maron. Mé èske zot i fé èksprè, il y a des fois, de faire en sorte que li vien pa tro maron é li rès in ti pé pou varié lé koulèr ? Non, nou pé pa fé èksprè. Non ? Fé pa èksprè. Parske dan lo solèy, mé par kont, si nou vé varié, nou pé prann lo vakoa déja séshé sou lo pié, déja sèk. Ah, d'accord. Donk li na in ot koulèr, é la nou varie avèk lo blan, épi i fé in zoli travay. D'accord. Apré, pou la préparasion, fo nou asoupli konmsa. Pran in kouto. Sé konmsa nou asoupli. Voilà, fo asoupli par rapor, li la, li lé dir, sort o solèy. Nou asoupli bien. Préparasion lé kanmèm in ti pé long, in. Asoupli konmsa. Apré, si in ti pé tro larz, nou anlèv. Nou kalib ali, sé in kalibraz, de fason ke kan ou fé in tant, tout lé brin lé mèm larzèr. D'accord. Voilà, sa la préparasion. Apré, konm la, lé déja préparé la, in. Sé konmsa, lé déja préparé, in, kalibré tout. In, mèt tout an pié pou travay. É sa sé pou fé ? Pou fé in ti pla, ou in tant, sak ou vé. Kan lé travayé, sé ou ki désid sak ou sa fé avèk lobjé. Dakor. Mé la préparasion lé le mèm. Dakor. É pou le vouv, di amoin, sé koi ? Sé le nik koko. Le nik koko ? Par kont, le mésyé lé pa la. Ou pran in bransh nik koko la. Oui. Parèy, ou anlèv tout lé fèy, ou pran le nik, ou prépar le nik pou fé le vouv. Sé avèk le nik koko ke zot i prépar le vouv. Voilà. Dakor. É sé zot mèm ki fé sa ? Oui, le mésyé, in, pa nou, in. Ah, la, sé le mésyé ki fé ? Sé le mésyé ki fé le vouv. Dakor. É pou rès in ti pé, pou touzour kroké le, sa sé in tèt, sa sé in ké. Dakor. Pou ke le travay lé pli ou moin droi, oui, i fo touzour invèrsé, koi. In tèt, in ké, in tèt, in ké. Ah, dakor. Ok. Si ou mèt tout lé tèt a koté, le travay sra touzour a landroi. Voilà. Dakor. Parske le vakoa na dé, na le bo koté. Donk, le bo koté, koman zot i rokoné landroi é lanvèr ? In ti pé pli lis. Landroi lé pli lis ? Sa sé a lanvèr, in ? Sa sé a lanvèr. Oui, lot in ti pé pli lis. Dakor. Voilà, sé o toushé plito, in. Dakor. Par égzanp, in dizèn de brin. Oh mama, gard dan mon bèrtèl, nana kékshoz, alé oir. Oh mama, gard dan son bèrtèl, nana kékshoz, alé oir. Oh, dan mon bèrtèl sa. Sénamon. Oh, dan mon bèrtèl sa. Sénamon. Oh, dan mon bèrtèl sa. Sénamon. Misyé Lambreto. Misyé Lambreto. Misyé Lambreto sa. Misyé Lambreto. Oh, té Lambreto. Oh, té Lambreto sa. Oh, momon, ou kilé papa. Papa la tonm dan kanal. Oh, momon, mi vé oir papa sa. Papa la tonm dan kanal. É momon, alé rod papa pou moin. Papa la tonm dan kanal. Oh, momon, mi èm mon papa. Papa la tonm dan kanal. Lèv dé ou pèz dé. Voilà, i dépan lobjé ou sa fé. Dakor. La, konm la, sé in plat. Sa sé koi sa ? In plat. In ti panié. Laba. In sèt de tab. In ti sèt de tab. É èske shak objé ke zot i fé, ke se soi in sak, in sèt de tab, èske sé le mèm, le mèm prinsip ? Le mèm prinsip. Lèv dé, pèz. La baz, sé lèv dé, pèz. Donk, le rézilta, sa sé sa. Sa sé bien. Mé la, si ou vé vréman in finision, sra lon, in. Donk apré, in égzanp, in. Oui, in égzanp. Voilà. Tout le moun té yèm amoin. Todi ma la fini vié, bay li sien ya boy amoin. Lontan kan moin lété zèn, tout le moun té yèm amoin. Todi ma la fini vié, bay li sien ya boy amoin. Oh mama, gard dan mon bèrtèl, nana kékshoz, alé oir. Oh mama, gard dan son bèrtèl, nana kékshoz, alé oir. Oh mama, gard dan mon bèrtèl, nana kékshoz. Alor, si demoun la bezoin fé in ti rézèrvasion, koman i fé ? Na in niméro téléfone pou joinn azot ? Oui, na mèm dé niméro. Oui. Le 06 92 11 28 98. Et le 06 92 53 23 74. OK, ben merci beaucoup. Association Vakoa de la Rivière des Roches, Saint-Benoît. Saint-Benoît. Merci. Merci. Bonne continuation azot. Merci, au revoir. Oh momon, mi èm mon papa. Papa la tonm dan kanal. É momon, ou kilé papa. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.